हाँ, तो समस्त दर्शक मित्र और भाई बंधु हुण का इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। आज को जो हमारो वीडियो है, इको मुख्य कारण कई है, यो वीडियो क्यों बनानो पड़ी रह्यो है? इना वीडियो का बनाना का पीछे एक बहुत बड़ो उद्देश्य है कि हमारी जो ये बहन बेटी ना है, इनके या बात समझानी पड़ेगी। इनके या बात समझानो बहुत जरूरी है कि तम इन छोटी-छोटी बात ना पे जो ध्यान नी दो। अपना पति, चाहे वे काम करने जाओ, नौकरी पे जाओ, दुकान पे जाओ, खेती करने जाओ, सबका कपड़ा पे तमारे प्रेस करने में बहुत जोर आए। कपड़ा पे प्रेस करनो मतलब या मानी के चलो कि तमारे कई मालूम कितनी तकलीफ होय। आजकल तमारा भगवान की ऐसी कृपा हुई कि खेते जाणो तो लगभग बंद हुई गयो। खेते जावी ज नी तम, घर का काम से ज तमारे फुर्सत नी मिले, मोबाइल चलावा से फुर्सत नी मिले। चलाओ मोबाइल, मत जाओ खेते, पर दो बात पे ध्यान दी दो, दो बात पे खाली। पहली बात, आपका अपना पति, अपना बच्चा, अपना ससुर जी, अपना देवर जी, अपना जेठ जी, घर में जो भी जेंट्स होय, उनका लत्ता पर प्रेस कर दिया करो। अब तम सोचोगे कि प्रेस करने से कई होय, न्यू ज पेरी जाया करो। प्रेस करया हुआ कपड़ा पेरने से आदमी को कॉन्फिडेंट लेवल बढ़े। वो दूसरा से अपना आप को छोटो नी समझे। कपड़ा पर प्रेस करया हुआ लई नी तो आदमी व्यवस्थित रहे। और आदमी व्यवस्थित रहे, तम जैसे कैसे गाम में नुकतो होय, पावणे होय, पावणे जाणो होय, अरे तमार तो डॉक्टर में भी जाणो होय तो बिल्कुल सजी संवरी ने, हाँ, इना लत्ता में चली चलूं कई? अरे देवी, तम इना लत्ता में नी चलो तो मत चलो, बहुत अच्छी बात है, पर हमारे इना लत्ता में भेज दोगी कई? इकालिए सबसे हाथ जोड़ीन निवेदन है। इकालिए सबसे हाथ जोड़ीन निवेदन है कि अपनो समय थोड़ो बचे लिया करो, थोड़ी रील कम देखी लिया करो, थोड़ा स्टेटस कम देखी लिया करो, पर अपना पति देव, अपना घर का बच्चा, अपना बच्चो प्रेस करया हुआ कपड़ा पेरीन स्कूल जाए तो मास्टर ने भी उकाड़ी देखे कि हाँ, ये समझदार माँ बाप का बच्चा है। कपड़ा प्रेस करया हुआ 2 दिन तक पेरी सकता है, बिगर प्रेस करया हुआ कपड़ा वो गाय भैंस राड़ो खाइन चगलीन पटकी दे नी आसो होय, आदमी को कॉन्फिडेंट मरी जाए। अन री बात अब टिफिन की, तो टिफिन जमाती बखत भी स्पेशल ध्यान रखी लिया करो, खाली रोटी न सब्जी बस। तम तो घर रोटी खाओ तो या सब्जी ले लो, सांझ के सब्जी ले लो, रोटी गरम कर लो, अचार ले लो, कांदो काट लो, छाछ ले लो, तमा कने इतरा ऑप्शन रहे। अन जो बिचारो दन भर में झिकने जाए, काम करने जाए, उगा कने कई, बस वो ठंडी रोटी हेड़ ले, अने तमने जैसी आलू नी साग धर दी हो तो आलू नी, अन फरकी धर दी हो तो फरकी खाई ले। कि अड़ोस पड़ोस में कोई दुकान होय तो 5-10 रुपया की सेव ले आवे, पर जो तम घर से टिफिन में गोल की गांगड़ी धर दो, एक अचार धर दो, थोड़ी चटनी धर दो बांटीन, फिर तो रोटी खाने का मजा आ जाए। गर्मी होय, घर में दही होय, रायतो धर दो, कई भी बने धर दिया करो, खाली रोटी सब्जी। एक ही तरह को निराव ढोर भी नी खाए है भाई बहन ना। हाँ, ढोर भी कह देगी, "नी, नी, नी, अब मक्का का राड़ा खाते खाते 1 महीनो हुई गयो, अब चारो खाते खाते 1 महीनो हुई गयो, अब लचको खाते खाते 1 महीनो हुई गयो, अब हमारा बाप से भी नी बनेगी।" अन वे आधो खाए न आधो पग नीचे निकाल दे। पर यो दो पग को इंसान ही ऐसो है, बापड़ो, जो रोज जो तम धर दो कि ने टिफिन में, वो रोज को रोज वो एक ही चीज खाने वालो खाली यो आदमी है। तो म्हारो तमार से आज का इना वीडियो का माध्यम से खाली इतरो ज कहनो है कि अपना घर का जितरा भी जेंट्स ना है, तमारा लत्ता पर तम प्रेस करी ज लो है, तमारे तो अलमारी ना आखी भरी, तो तमारे तो टेंशन है ज नी। अन तमारा पे भी कर लिया करो, हमारे तो कई वो तमारो भी बुरो भलो नी, तम भी करो, तमारा पे भी करो। हैं? पर जेंट्स का सगळा पर लत्ता ना पर प्रेस कर दिया करो, ढंग से धोइन धर दिया करो, अन टिफिन जमाओ जदे भी कई न कई खाली रोटी सब्जी का अलावा धर दिया करो, तो बड़ो अच्छो होएगो। म्हारी बात कोई एक पे नी है, अन कोई एक का लिए नहीं, यह सबका लिए है। अगला वीडियो लेके जल्दी हाजिर हूँ आपका सामने। तब तक का लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर, असो कई लोग सब कहे तो हूँ भी की दूँ आपके। जय राम जी की, चैनल के सब्सक्राइब जरूर करो।